Assumiglia di carru di mamma. Ci hè altru ch'aghju intesu qualchì volta. A ghjente l'impiegavanu s'è cunniscianu à qualchissia, u cridianu megliu è po si sò avvisti ch'ellu avia assai difetti, dicianu: dà, eiu chì pensava un omu rispettevule, è cusì ch'ellu hè cum'è tuttu sarazzinu, presenta listessi difetti, averà a chjama è fiamma ancu quessu. Allora, bè, raccurdallu à a famiglia, falli pensà ch'ellu era cum'ellu era tutta a so famiglia, ch'ellu ùn avia micca trascattatu, ch'ellu era cum'elli vulianu d'ellu, dicianu: assumiglia di carru di mamma. I cani intuppaghjoli anu a pelle tufunata. Era appena cum'è una manera di dì à a ghjente: fà attenzione, pigli una gattiva strada. Quelli chì anu sta mentalità di circà storie è tuttu, l'accade sempre qualcosa chì ùn l'hà da piace tantu. I cani chì s'intoppanu sempre anu a pelle tufunata. Tù circhendu storie, t'ai da fà tufunà a toia, vole dì micca sicuramente sempre d'un ballu, ma i averai l'intrecci, averai. Ùn ci scapperai micca, ùn ci hè nimu chì cerca storie è chì si ne sorta bè. Hè sempre più duru u pane in casa di l'altri. Hè ciò chì si sentia dì quandu in una famiglia, qualchì ghjovanu sempre scuntentu di u paese, sempre scuntentu d'andà à rascà i castagni, à occupassi di l'alive, à occupassi di l'animali, hà una techja di sta vita. È sentia parlà po chì in Parigi hè tuttu megliu, chì in Marseglia, chì in Indocina, quandu ci era l'Indocina, hè vera, bon, chì in Africa di u Nord si pudia guadagnà assai travagliendu pocu, allora dicia: avà n'aghju abbastanza, mi ne vò. Quì cunnoscu tuttu, ùn mi suppurtate più, n'aghju abbastanza anch'eiu. Avà, chì tù. Allora ci hè sempre u babbone, o u ziu, o u babbu, chì per calmallu appena, ch'ellu si mettissi à riflette, ch'ellu ùn fessi micca l'affari troppu precipitati è avelli à rigrettà, li dicia: attenzione, hè sempre più duru u pane in casa di l'altri. À cavallu ghjastimatu li luce u pelu. Ma sì, qualchissia hà à fà cun un antru, li ne vole, li sueta disgrazie, perchè ùn sarebbe tantu bè di suetà disgrazie, ma certe volte accade. Allora, è bè, chì sta famiglia si porta di megliu in megliu, i figlioli riescenu, tuttu u mondu hè in salute, a vechja hà quasi 100 anni, à a fine perde appena speranza è vene un male. È si dice ellu stessu, perchè ùn si ne vole micca vantà di ciò ch'ellu pensava: à cavallu ghjastimatu li luce u pelu.